السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں سارے سارے یار دوست احباب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ پاک ولیج لائف دی خوبصورت جیہاں ولاگ کر گھدے شروع۔ تے تساں جتنے وی یار دوست احباب سنگت ساکوں نویں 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 ماحول انجوائے کریندے پن ساݙے ولاگ تے، تے جلدی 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 اپݨا پیارا پیارا رائے ݙیسن کمنٹ دے ذریعے۔ خوبصورت جیہا پاک ولیج لائف دی پیاری جیہی آواز، اپݨا بھرا سلیم کھوکھے آلا۔ خوبصورت جیہا صبح بخیر دا ولاگ کر گھدے شروع، تے سرائیکی نظارے تے سرائیکی کلچر دی شان۔ اپݨی پیاری آواز تے جلدی جلدی مریسو سبسکرائب ساݙا چینل، یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے آلا اور پاک ولیج لائف دی آواز۔ سامݨے آئینہ ہے، آئینہ دے سامݨے کھڑ کے اساں کیتے ولاگ سٹارٹ۔ آئی صبح صبح دا ٹائم ہے تے ماشاءاللہ چلدے پئے ہاسے ٻاہر کھوکھے تے، میں کہ چل کے روزی روٹی کرینے تے تہاکوں ولاگ بݨا کے وی پیارا جیہا ݙکھینے۔ تے سردیاں آ ڳئین تے نزلے زکام شروع تھی ڳئین تے باقی چلو کوئی ڳالھ نی، اللہ وارث ہے۔ تے باقی تساں ساری ویڈیو واچ کرنی ہے، دلوں واچ کرنی ہے تے ساݙا چھوٹا جیہا فیس بک پیج ہے، اوکوں وی ونڄ کے فالو کریسو۔ اپݨا پیارا جیہا فیس بک پیج سلیم کھوکھے آلا۔ اتھاں وی سنگت ویسی محبتاں رلیسی۔ بادلاں دے ٹکڑے فل چھائے ہوئے ہن، اتے ماحول بݨائی ودن۔ تے میں آہداں سنگت کیا بات ہے۔ اے ہے بابا امان دا ٹائم ہے، صبح صبح خوبصورت جیہا ماحول ہے تے بڑا لیول دار ہے۔ تے تساں یار دوست احباب جتنے وی ساکوں ݙیدھے پئے وے، دل دیاں گہرائیاں نال ساکوں سبسکرائب کریسو، فالو کریسو، شیئر کریسو، تاکہ پیارے پیارے نظارے اپݨے ݙکھیسوں راہندے۔ ولیج لائف دی خوبصورت جیہی آواز، نیو ادر ولاگ تے سٹارٹ تے چلدے ہیں ٻاہر، چل کے تہاکوں ݙکھیسوں پروٹوکول۔ اوکے سنگت، چلو ٻاہر چلدے ہیں۔ انہاں بدلاں دے ٹکڑیاں دے نال نال، پیارے پیارے دے نال نال، ٻاہر تہاکوں لے ویسوں، ٻاہر دا چل کے سین ݙکھیسوں اور بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا، تہاکوں وی مزہ آسی سنگت۔ سنگت آ ڳئے ہاسے ماشاءاللہ ٻاہر، تے صبح صبح نا تلے ماحول گرین گرین ہے، تے اتے ساری دھند پئی کھڑی ہے، ݙیدھے پئے وے نا۔ دور دراز تک دھند ہی دھند ہے۔ تے ایݙوں ماشاءاللہ اپݨا چوک، چوک دے اتے وی آمد و رفت جاری ہے، ڳݙیاں شݙیاں آ چکی ہیں، سب پروٹوکول جاری ہے۔ تے نال ساݙے نال ساݙے اڄ ماشاءاللہ احمد صاحب ہوری کھوکھا شوکھا کھلویندے پئے ہن، ساݙے نال ودن تے اساں وی اپݨا پیارا جیہا ولاگ گھروں سٹارٹ کر کے پہنچ آئے ہاسے اپݨے پیارے جیہے کیبن تے۔ تہاکوں خوبصورتی ݙیسوں، سامݨے چوک پھاٹک کھل ڳیا ریلوے دا، عوام آمد و رفت جاری کر گھدی۔ باقی جڑے رہسو، ݙیسو محبتاں پیاریاں پیاریاں، تہاکوں اپݨے پیارے پیارے نظارے ݙکھیسوں راہندے۔ احمد صاحب ساکوں ݙیدھا ودے بار بار کہ بھائی کیا کریندا ودے بھائی؟ جی بھائی۔ احمد سارا ساکوں بھائی سݙݨ لڳ ڳیا ہے۔ تے باقی اچھا تساں سوچیندے ہوسو احمد ایندا کیا لڳدے؟ اے احمد ساݙا اپݨا پیارا جیہا ٻال ہے، خوبصورت جیہا۔ ساݙا ہمسایاں دا ٻال ہے، ہمسایاں دا ہے، ݙیدھے پئے ہو؟ اے ساݙے ہمسایاں دا ٻال ہے۔ اوکے سنگت، رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ او تیری ڳیا۔ بابا، انہاں کالا نانگ کتھوں رکھیا ہویا ہے؟ نواں پھڑیا ہے، کل پھڑیا۔ تیری خیر، یہ تو بچہ ہی نہیں ہے، یہ تو اینڈ ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ او تیری خیر۔ اللہ، فل شوکیا ہویا ہے۔ سنگت چیک کرو، نانگ کتنا وݙا ہے۔ تلے اتے چھڄلی آپدی تاݨی ٻیٹھے تے تلے میں آہدا کتنا ماحول بݨا کے پئے۔ او تیری۔ اللہ۔ شوکدا ہے سنگت، شوں شوں کریندے۔ زبان چیک کرو کتنی بڑی زبان ہے۔ ݙکھائے سئیں میݙے تے نہ ونڄے۔ نہیں آندا یار، بے فکر ہو جا، جیویں دل کرے ویڈیو بݨا۔ کیا بات۔ مہربانی یار۔ کمال شوکا پہ تاں ہیں۔ او سو کرے نو۔ سنگت، چھوٹے چھوٹے ٻال ودن تے ٻکریاں چھڑی ودن تے انہاں دی وی ہمت ہے، ہیں، چیک کرو۔ موسم بہرحال ہے تے امید ہے کہ نا سردیاں واپسی، بقول واپسی آ ڳئی ہیں۔ اس سائیڈ دے وی ٻکریاں ودیاں نے ساریاں، ݙیکھو ماشاءاللہ پیارے پیارے چھوٹے چھوٹے جانور۔ چل وے کالو، کالو چڳدی کھڑی ہے تے چھوٹے چھوٹے ٻال چڳائی ودن۔ میں آہدا سنگت کیا بات ہے، فل ماحول تے فل پروٹوکول۔ تے باقی میں سنگت احباب جڑے رہسو نال نال، پیارے پیارے تہاکوں خوبصورت جیہے کلچر دے ماحول ݙکھیسوں راہندے، اپݨے نظارے تے پیارے پیارے سرائیکی کلچر کوں ماحول تے وی آئی پی بݨاوݨ کیتے سپورٹ کیتی کرو اور محبتاں ݙتیاں کرو۔ تہاکوں پیارے پیارے نظارے ݙیکھݨ کوں ملسن ایں دی طرح، جیویں اے خوبصورت لیول دار ہے، ایویں ہی ماشاءاللہ پیارے پیارے ولاگ تہاکوں ساݙے چینل تے ݙیکھݨ کوں ملے کرسن۔ اوکے سنگت، رہسو نال نال، چلدے ہیں، تہاکوں پیارا جیہا ماحول ٻاہر دا ݙکھینے ہیں، کیونکہ اڄ صبح دا نا سورج نکلا ڳیا نی بالکل وی۔ اساں آپ ایویں سردی اچ کٹھے تھی کے ٻیٹھے ہاسے۔ رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو سنگت، اوکے؟ سنگت ماشاءاللہ اڄ اپݨے اساں دوست آصف صاحب دے کول سلون تے پیش تھی ڳئے ہیں تے کپڑا شپڑا لڳ ڳئے تہاݙے بھرا کوں۔ تے میں آہدا بݨوینے ذرا وی آئی پی پروٹوکول، قلماں شلماں سیٹ کروینے، وال تھوڑے تھوڑے نا وݙے تھئے ودن تے شیونگ تے اساں ماشاءاللہ مشین پھروینے ہیں۔ تے باقی نال جڑے رہسو۔ پاݨی نہ مار، اے صرف تھوڑے تھوڑے قلماں کڈھݨیاں بس۔ تے باقی سنگت ایویں جڑے رہسو، جوائن کریسو، تہاݙے بعد تہاݙے سامݨے آنے بݨ کے خوبصورت جیہاں۔ رہسو نال نال اپݨے بھرا سلیم دے نال نال۔ چیک کرو، ڳالھ کرو، ہیں؟ ساݙا سلون ماحول پروٹوکول ہے۔ اے سامݨے تہاݙا بھرا سلیم ٻیٹھا ہے۔ ہتھ تڑی خیر جھپک۔ تے باقی میں ݙیسو محبتاں، نال جڑے رہسو۔ تے تہاکوں پیارے پیاری سنگت کوں سرائیکی آواز تے سرائیکی ماحول ݙکھیسوں راہندے۔ آنے تہاݙے سامݨے بݨ کے وی آئی پی لیول دار، رہسو ساݙے نال نال۔ ویلکم سنگت، بھرا تہاݙا آ ڳئے وی آئی پی لش پش کر کے۔ ݙسے پیارا جیہا کمنٹ کر کے کیسا لڳدا پئے؟ سوہݨا لڳدا پئے نا؟ ماشاءاللہ، ہے سوہݨا ماشاءاللہ تہاݙا بھرا۔ تے باقی زندگی بخیر، ایویں پیارا پیارا ماحول تے وی آئی پی ساݙا ولاگ ݙیہدے رہے کرو۔ سپیشل پرسن بھرا اپݨا سلیم۔ تے ماشاءاللہ بݨ ڳئے ماحول لیول دار۔ مچھاں اساں نا اس طریقے دیاں رکھیندے ہوندے، فرنچ مچھاں ہوندیاں ساݙیاں، شروع توں ہی، بچپن توں اساں ایویں رکھیندے پئے ہیں۔ تے باقی امید کریسوں تہاکوں ساݙا اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ خوبصورت جیہی آواز تے پاک ولیج لائف دی آواز۔ تے اساں ماشاءاللہ اتھاں ہی ٻیٹھے ہیں تے سلون تے، تے سلون تے ٻہہ کے ہی اپݨا ولاگ دا اینڈ کریندے پئے ہیں۔ تے تہاکوں امید ہے کہ پسند آسی ساݙا ولاگ اڄ دا، خوبصورت جیہاں ولیج لائف دی آواز تے پیاری پیاری۔ تے ماشاءاللہ بھرا تہاݙا بݨ پپو ڳئے ہے نا؟ آپس دی ڳالھ ہے۔ سوہݨا ہے۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، ماشاءاللہ ایویں محبتاں ݙیندے رہسو اپݨیاں پیاریاں پیاریاں۔ تے تہاکوں اساں خوبصورت جیہاں ماحول تے پیارے پیارے ݙکھیسوں راہندے ولیج لائف دے۔ تے باقی کوئی سنگت ساݙے کول کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں اساں دلوں معذرت کریسوں تہاݙے کولوں۔ سلون تے ٻہہ کے اڄ اتھاں ہی ولاگ دا اینڈ کریندے پئے ہیں۔ ساݙا ٻاہوݨ دا اے سٹائل ہوندے، کرسی تے ٻیٹھا، لتاں سدھیاں اڳاں لمبا کر ݙتا، اے ساݙا سپیشل سلون ہے۔ کیونکہ اتھوں تساں جائیں وی کراوݨی ہووے، ساݙی طرح سوہݨا بݨݨا ہووے تے اتھاں تشریف گھن آسو، تہاکوں بݨیسوں سوہݨا اور خوبصورت جیہاں۔ تے اے ساݙے درخت دا ناں ہے وائرل درخت۔ اے ساݙا بزرگ درخت ہے، تے اساں انشاءاللہ ساݙی ویڈیو اور ساݙا پیارا جیہا پاک ولیج لائف دی آواز وائرل تھیسی انشاءاللہ، اللہ نے جس ݙینہہ چاہیا۔ تے باقی سارے ماحول خوبصورتی سارا کجھ اونویں۔ اڄ سورج نکلا ڳیا نہیں سارے گاؤں وچ۔ تے کجھ کجھ رم جھم وی آئی ہے، رم جھم وی آئی ہے۔ تے باقی ماحول بݨ ڳئے پیارا جیہاں، پچھاں اپݨا کیبن پئے کلھا۔ تے کرینے ولاگ دا اتھاں اینڈ۔ تے کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں اساں ول معذرت کریسوں تے ݙیسو خوبصورت جیہے ولاگ نال اجازتاں۔ لائک فالو کر چھوڑیسو، شیئر کر چھوڑیسو، ہر سپیشل پرسن بھرا کوں محبتاں یاد رکھا کرو، ویڈیو سکپ نہیں کرنی۔ اور اللہ نگہبان۔